Бюгюнлюкде, алхамдулиллях, биз муслиманбыз. Мен аладан игиме деп бир миллет бир миллетге айтыргъа, муслиманны шарты тюлдю ол. Ким иги, ким ашхы болгъаны Аллахха белгилиди. Аны иманына кёре боллукъду, иги бла ашхы, къайсы къаллай болгъаны Аллахны аллында белгили боллукъду ол, иншаАллах. Сизге бир юлгю айтайым, къарнашларым, эгечлерим. 6-7 джылны ма мындан алда Храчев Мурат деп спортсмен барды. Ол адам биргесине тёрт адамны алып келди. Тёртюсю да хафизле элле. Бири уллу бир илмусу болгъан адам. Келди, бизни бла намаз къылды. Была югъардан келгенле бу адамла, верховный муфтий эди ол. Андан келгенле дегенде, джашла джыйылдыла да къурманлыкъ этдиле. Баш джарты, къайдам, джауорун, къуйрукъ учу бир салдыкъ алайгъа. Ол адам, эм къозучукъла элле да, къапды, барын да къапды. Биз соргъан соруулагъа джууап берди ол адам. Экинчи кюн да айланды, ючюнчю кюн да айланды да, сора кете тебирегенинде: «Мен бир джукъ сорургъа боллукъмамы сеннге?» — деди меннге. Сора алай айтса, мен айтдым: «Сен тенгиз кибик бир, мен кёзлеу, сен менден не сорлукъса? Мен сеннге не джууап берирге къолумдан келликди?» — дедим. «Огъай, мен бир сорайым сеннге», — деди. «Соругъуз», — дедим. «Баш джартыны, къайдам, джауорунну, базукну нек салдынг мени аллыма?» — деди. Да адетибиз былайды. «Хаман онг джанына салып айланаса», 18 соруу сорду ол адам. Мен миллетни адетинден 18 соруууна джууап бергенимде, ол адам былай халкъны ичинде, кёп адамны ичинде къычырыкъ джылап да, былай онг джаягъымдан уппа этип: «Аллах бла, файгъамбар бла тилейме, меннге бир дуа эте тур», — деди ол адам. «Болсун, эте турма», — дедим мен да. «Аллах джол берсин», — дедик да, ашырдыкъ биз аны. Бир 6-7 ай ётгенден сора ол адам дагъыда келди. Мен хутба айта тургъанлайымдан, джума кюн келди да, сора намаз бошалыргъа: «Былай бир зат айтырым бар эди», — деди. «Айтыгъыз», — дейме да. «Ингирде ашхам намазгъа джамагъатха бир айт да, бир келсинле, мен былай бир ауаз айтырыкъма алагъа», — деди. Сора: «Болсун. Джашла, энди къонакъ келгенди», — десем, биягъыла къурманлыкъ этелле, немелени, столла салалла межгитни ичинде. Сора олтурабыз, ол адам тебирейди хутба айтып. Хутба айтып тебиресе, ол адам алай айтады: «Эй, Къарачай, эй, Къарачай, эй, Къарачай, эй, Къарачай», — дейди. Аны сёзюн таржума этген, перевод этген Храчев Муратды. 25 джылны мен миллетни ичинде айланнганма, джер-джерлеге барып. Сизнича миллетге тюберге Аллах меннге насып этмегенди. Ол бир джолу ичигизде айланып ары кетгенимде: «Я Аллах, ол миллетни меннге кёргюзтмей, сен мени дуниядан кетерме», — деп алай дуа этгенем. «Москвагъа посольствода джумушларыбыз бла келген эдик да, Аллах разы этип, эрлай джумушларымы тындырдым орта кюн. Бюгюн сизге джумагъа келмей къалай этерге эдим, джумагъа келгенме, къарнашларым», — дейди. Сора мен айтама да: «Сен мени миллетиме былай айтып тургъан, башха миллетле бар былайда. Оруслула дин алгъан бар, Дагъыстан бар, чеченли бар, ингушлу бар былайда. Татарла, абаза, черкес, ногъай, былайда миллетле бары да бар». «Мен аланы бирине да аман айтмайма да. Мен кёрген затымы айтама. Аллах сизге бир ашхылыкъ берсин», — деп, ол алайда бир халкъны ичинде, эй къарнашларым, эгечлерим, сизге бир сый берди ол адам. Бюгюн мен сизге сорама. Ол кюн алайда тохтапмы къалгъанбыз биз? Уллу гитчени, гитче уллуну сыйын нек кёрмей башлагъанбыз хар барыбыз? Аллыгъызда имамыгъыз тургъан сагъатда, имамыгъыз Аллахдан къоркъамыды деп, былай сагъыш этмезге нек керексиз? Билимли адамларыбызны сыйлайыкъ, имамларыбызны сыйлайыкъ. Къартлагъа сый берейик, джашлагъа тилек этейик, Аллах сени тюз джолгъа сал деп. Хар не тюрлю келген къыйынлыкъдан адам бирлешсе, Аллахха таукел болса, Аллаху Таалагъа бирден тилек этселе, Аллах ол джамагъатха хаман да ашхылыкъ берип тургъанды. Бюгюнлюкде ёлгенибизни, сауубузну да, къалгъан джумушларыбызны да, ауругъаныбызгъа да бир-бирибизге къарап, бир-бирибизге тынгылап, докторла айтханны да этерге керекбиз да биз. Сиз доктордан иги биле эсегиз, докторгъа нек барасыз, джамагъат? Баргъан сагъатда, хар барыгъыз алай ангылагъыз. Бу динчиди деп айтхан сагъатында аурууну кётюре билирге керексиз. Къыйынлыкъны кётюре билирге керексиз. Сизден бек ауругъан бар эсе больницаны ичинде, сиз анга болушургъа керексиз. Бизге къарагъыз, муслиманлагъа Аллаху Таала къаллай юлгюле бергенди. Къаллай ашхылыкъла бергенди. Ол ашхылыкъларыбызны, ол юлгюлерибизни биз алагъа таяна, динибизни да, тинибизни да, миллетибизни да джакъларча Аллах кеси бир насып берсин. Аллахдан кюнде, кечеде тилейме, хар барыгъызгъа Аллах бир игилик берсин. Хар барларыгъызгъа Аллах къууанч берсин. Аллахны аманатында болугъуз. Сау-эсен тюберге Аллах насып этсин. Хар не тюрлю сынамла да кетедиле. Тамбла кюнюбюзде, бюгюн кюн, мен ол заманда муну нек этмей къалгъанем деп ёкюнмез ючюн, бюгюн уянайыкъ да, бир джумуш этейик, болсунму? Аллах болсун джёнгеригиз. Аллахны аманатында болугъуз. Таубагъа къайтайыкъ. Аллахны разылыгъын табайыкъ.